Satu kali, Yesus pi lai di Dano Galilea. Ju orang banya sakali datang makarubu sang Dia. Ais Dia nae pi dudu di atas satu parau yang ada balabu di situ, ko mangajar. Itu orang di darat dong samua dengar sang Dia. Ju Dia ajar bam-banya sang dong pake umpama bilang, Bosong dengar bae-bae, o. Ada satu orang pi siram bibit di dia pung kabon. Waktu dia siram itu bibit dong, ada yang jato di jalan. Ju burung-burung dong datang ko toto bekin abis itu bibit. Ma ada bibit saparo jato kana di tana babatu. Itu bibit banupuk capat. Ma tagal itu tana tipis, waktu matahari nae, ju itu nupuk dong mamalek ko mati karing. Te dong pung akar sonde maso sampe dalam na. Ada bibit saparu lai jato di tenga rumput baduri. Ju itu rumput baduri dong gepe bekin mati itu nupuk sampe sonde bisa babua. Ma ada bibit saparu lai jato kana di tana isi. Itu bibit dong banupuk, abis ju dong jadi besar sampe babua. Ada yang kasi bale hasil 30 kali, ada yang 60 kali, deng ada yang sampe 100 kali. Jadi bosong sapa yang ada talinga na, dengar bae-bae, o. Ais ju waktu Yesus su sandiri, Dia pung ana bua 12 orang, deng barapa orang laen yang su dengar Dia pung ajaran tu, dong datang katumu sang Dia. Dong minta Dia kasi tau itu umpama pung arti. Ju Yesus manyao bilang, tagal bosong mau tau batul-batul Tuhan Allah pung parenta, andia ko Beta kasi tau memang itu umpama pung arti. Ma kalo orang laen na, Beta ajar deng umpama sa. Itu orang laen dong sama ke yang Tuhan Allah pung jubir su tulis memang bilang, dong su lia, ma sonde mau mangarti. Dong su dengar, ma sonde mau tau. Biar ko dong sonde usa parcaya sang Tuhan, ko Tuhan sonde parlu kasi ampon sang dong lai. Ais ju Yesus kasi tau sang dong itu umpama pung arti bilang, kalo bosong bolom tangkap ame ini umpama pung arti na, karmana ko bosong bisa tangkap umpama yang laen dong pung arti? Jadi, dia pung arti bagini. Itu orang yang siram bibit tu, andia sama ke orang yang baomong Tuhan Allah pung kata-kata. Deng itu bibit yang jato di jalan sampe burung makan abis, sama ke orang yang dengar Tuhan Allah pung kata-kata. Ma sonde lama ju, setan dong pung bos datang ko angka bawa itu kata-kata dari itu orang pung hati. Bibit yang jato kana di tana babatu tu, sama ke orang yang su dengar deng tarima itu kata-kata deng sanang hati. Ma itu kata-kata sonde baakar. Andia ko dia sonde tasimpan lama di itu orang pung hati. Waktu orang laen bekin susa tagal dia tarima itu kata-kata, dia langsung lapas buang itu kata-kata. Deng bibit yang jato di tenga rumput baduri tu, sama ke orang yang su dengar itu kata-kata. Ma dia talalu barepot deng macam-macam urusan ko bisa idop ena-ena sa. Ju itu urusan dong samua seti buang itu kata-kata dari dia pung hati, sampe sonde ada hasil apa-apa lai. Ma bibit yang jato kana di tana isi, sama ke orang yang pasang talinga ko tarima itu kata-kata, deng iko Tuhan pung mau. Ais dia bekin hal-hal yang bae sa, sama ke bibit yang babua tu. Ada yang babua 30 kali lipat, ada yang 60, deng ada yang sampe 100 kali.